เที่ยวทางเบิ่ง เห็นพระพรหมบ่หม่มบ่อน สิบ่พ้อหม้อน้ำฮ้อน น้ำหยิ่วบ่ติวต่ำ บุญนี้แล้วแสนประเสริฐเลิศล้ำ ให้ทำแต่กองกุศล ผลอเนกคณานับ บัดเทื่อหลังยังอยู่ สุขีนังยังคุณคำ ทำบุญไปไว้นำแน่ ฝากโยมพ่อโยมแม่ เพิ่นว่าภายภาคหน้าพุ้นไปหน้าสิฮุ่งเฮือง อันนี้เป็นคำสอนแต่เบื้อง พุทธัสสะ พระโคดม องค์มุนีนายก เพิ่นเปิดทางแต่ปางนั้น อนิจจังบ่มีมั่น อนัตตังมันบ่เที่ยง นี่แล้ว อนิจจังนี่ละ มันสิแปร ปันปีน ปีนแท้อยู่บ่ถอย สังขารานับมื้อค่อย นับมื้อค่อยตามจุด สัตว์หรือคนกะมวยหมุด บ่อยู่ยืนคืนได้ จารณัยแต่เพียงข้อ รอฟังหยังสิว่า ฝูงศรัทธาคณะญาติพี่น้อง พากันตองถ้วนถี่แล้ว เห็น แก้วแก่นพระธรรมเด้อ ขอน้อมกราบคารวะองค์พระพุทธเจ้า ผู้เป็นเงาเอกของศาสดา ขอน้อมกราบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เฮาได้เคารพนับถือ กราบคารวะนมัสการหลวงตาสิม เจ้าสำนักวัดทรงธรรมถาวรวนาราม บ้านห่างแก พี่น้องห่างแก พี่น้องปากทรงหมู่ 2 พี่น้องชาวอำเภอพะโต๊ะ พี่น้อง จังหวัดชุมพรทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะพี่น้องปากทรงหมู่ 2 และพี่น้องทุกๆ คนทุกท่าน พี่น้องห่างแกของเฮา ศรัทธาเอ้ย นับเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสที่ดี เป็นเวลาที่ดี เป็นยามที่ดี มื้อนี้ศรัทธาญาติโย มพี่น้องได้มาร่วมทำบุญ โดยเฉพาะบุญก่อเจดีย์ทราย ญาติโยมเอ้ย ผู้ใดได้ก่อเจดีย์ทรายถวายไว้ในพระศาสนานี่ ส่ำเฮาได้สร้างบุญใหญ่ พี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะ ประเทศพม่า ประเทศพม่านี่ เขามีความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้ถวายเจดีย์เป็นพุทธบูชา เจดีย์นั่นจะสร้างด้วยดิน สร้างด้วยหิน สร้างด้วยทราย สร้างด้วยข้าวเปลือกก็ดี แน่ บ้านเฮานี่ ทุเรียนหลายๆ ก็เอาบักทุเรียนมาเฮ็ดเจดีย์ถวายวัด ก็สิได้บุญหลายเด้ล่ะเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวพม่าเนี่ย เขามีความเชื่อว่า ถ้าเราได้สร้างถวายเจดีย์เป็นพุทธบูชาสักหนึ่งหลัง ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตเรา พี่น้องชาวพุทธก็มีความเชื่อว่าคันครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้ถวายพระพุทธรูป พระพุทธปฏิมากร ไว้ในบวรพระศาสนา ก็สิเกิดบุญเกิดกุศลแก่ตนเอง ฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาสิม ได้พาญาติโยม พาพี่พาน้อง ได้ถวายเจดีย์เป็นพุทธบูชา นำทรายมาก่อเจดีย์ ถวายเป็นพุทธบูชาแก่องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมเอ้ย เฮาได้ถวายเจดีย์สักครั้งในชีวิต ก็จะเป็นบุญแก่ตัวเรา พระพุทธองค์ตรัสเป็นคาถาภาษาบาลีไว้ว่า สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเด้โยม เฮาเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อย เฮาสะสมใส่กัน คือจั่งโยมนี่ล่ะ โยมเฮ็ดบ้าน โยมเฮ็ดเฮือน ปีนี้ก็ไปปั๊มไม้ลง ไปเลื่อยไม้ไว้ โอ้ ได้ขางแล้วตั๊วนี่ โยมว่า ได้ขางแล้ว ปีหน้าก็ไปอีก ไปเลื่อยอีก เอา ได้ตงแล้ว ปีหลังก็ไปเลื่อยอีก ได้สะยัวแล้ว ได้จันทัน ได้ปั้นลมปั้นทรายแล้ว ได้อกไก่แล้ว ปีหลังมาก็หาเสา ลางคนได้เสาก่อนก็เอาเสาไปแช่น้ำไว้ หลายฟ้าหลายปีจั่งไปงัดจั่งไปไง เสามา มาปลูกเฮือน มาปลูกเฮือน เสากะพร้อม ขางกะพร้อม ตงกะพร้อม สะยัว อกไก่ จันทัน ปั้นลมปั้นทราย พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเฮายังก่อร่างสร้างตัวให้เป็นเฮือนเป็นซานได้ บุญก็เฉกเช่นเดียวกันญาติโยม บุญนี่พระพุทธเจ้าให้สั่งสมเอาเด้ สั่งสมเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อย เป็นบุญบารมีของเฮา โยมเอ้ย ภาษาอีสานโบราณเพิ่นเว้าไว้ว่า บุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่หอนแหกออกได้ คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ้นผู้บ่กิน รักษาศีลฟังธรรมกะเพิงกันบ่มีได้ คือจั่งไผเป็นไข้ ไผเป็นกะลำบาก บ่หอนยากผู้บ่ไข้ เขาพุ้นผู้บ่เป็น บุญนี่มันแบ่งกันบ่ได้ ญาติโยมท่านทั้งหลาย พี่น้องปากซง พี่น้องห่างแก พี่น้องพะโต๊ะชุมพรของเฮาเนี่ย โยมได้มาอุปถากอุปถัมภ์หลวงตาสิม โยมได้มารับใช้พระพุทธศาสนา โยมฮู้บ่ว่าโยมนี่เป็นผู้มีบุญแล้ว บุญหลายสายใหญ่แล้วที่โยมได้เกิดเป็นมนุษย์ บุญหลายสายยาวเติบพอสมควรที่โยมได้เกิดเป็นคน ได้เกิดเป็นคนแล้วได้สร้างคุณงามความดี ได้รับใช้พระพุทธศาสนา โยมเอ้ย บุญนี่มันเป็นสิ่งประเสริฐ บุญมันเป็นสิ่งที่มันมีความสุข บุญนี่มันบ่มีตน มันบ่มีโต บุญมันจับบ่ได้ บุญมันต้องบ่ได้ โยม แต่บุญนั้นมีจริง โยมสังเกตตนเองบ่ วันพระวันเจ้า โยมสินอนคิดเด้ โอ้ มื้ออื่นนี่ สิได้หยังไปถวายหลวงตาสิมนอ นะ สิได้หยังไปหลวงพ่อสิมฉันนอ ปลาเฮา ทอดปลาก่อนนอ ปลาทูเค็มก่อนนอ หรือสิแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาไปถวายหลวงตาสิมนอ แม้แต่เราคิดเพียงนิดน้อยเนี่ย ก็เกิดเป็นบุญเป็นกุศลกับเราแล้ว เฮาคิดเพียงท่อนี้มันเกิดเป็นบุญกับเฮาแล้วเด้ แต่บุญนั้นยังไม่สำเร็จ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำให้มันสำเร็จ เพียงเราคิดเฉยๆ มันก็มีความสุข โยมเอ้ย คันครอบครัวใดเพิ่นคิดฮอดพระนะ มีความสุขนะ ใจมันสิเบิกบาน ใจมันมีแต่อยากให้ ใจมันมีแต่ความเมตตา ใจโยมสิอ่อน สิน้อม โยมสิก้มหัวลง นั่นคือใจเป็นบุญแล้ว สังเกตเบิ่งว่าโยมเห็นพระเห็นเจ้า โอ้ย เห็นหลวงพ่อหลวงพี่ย่างผ่านหาน้ำมาถวาย เห็นพระธุดงค์ เห็นพระเห็นเจ้าย่างผ่านไป โยมนั่นอยากศรัทธา อยากใส่บาตร อยากให้ มีความอยากให้ทันที ให้ด้วยหยัง มีทรัพย์อันใดในโตล่ะ มีเงินก็อยากให้เงิน มีน้ำก็อยากให้น้ำ มีขนมก็อยากให้ขนม นั่นใจโยมเป็นบุญแล้วเด้ อยากให้เนี่ย โยมเอ้ย พี่น้องปากซง พี่น้องห่างแก พี่น้องพะโต๊ะ โยมมากินมาทาน อยู่วัดทรงธรรมถาวรเนี่ย โยม โดยเฉพาะมื้อวันพระเนี่ย โยมเสียสละมาเกือบเคิ่งมื้อ หลวงตาสิมเพิ่นฉันเวลาเดียวเนาะ เพิ่นฉันเช้าเนาะ ฉันเช้าก็ 10 โมง ก็สิอันนั้นอันนี้แล้ว ก็สิมอ 5 โมงพอดี โยมได้มากินข้าว โยมได้มากินปลา โยมได้มาสนทนาพาทีกัน นี่มันเกิดบุญแล้วเด้โยม โยมเสียสละเวลาเคิ่งมื้อมาอยู่วัดอยู่วานี่ ซ่ำนี่เนี่ย อาตมาเห็นโยมแล้ว โอ้ มันเป็นบุญตั๋ว ใจโยมเป็นบุญ ใจโยมอยากให้ ใจโยมอยากทานตั๋วนี่ นั่นบุญเกิดแล้ว บุญนั่นบ่แม่นเกิดแต่ว่าในการให้ทานเด้โยม แม้นแต่เราสดับรับฟังพระธรรมเทศนานี่ บุญมันเกิด นี่ เหมือนกับอาตมาว่า แม้แต่เราคิดว่าพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรไปใส่บาตร เราจะเอาอะไรให้ทาน เราจะเอาอะไรถวายพระคุณเจ้า คิดแค่นี้ก็เกิดเป็นบุญแล้ว เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย การก่อเจดีย์ทราย ถวายเป็นพุทธบูชา โยมเอ้ย มันเป็นบุญของโยมแล้ว รีบเฮ็ดรีบทำเอา โยมเอ้ย เฒ่าแม่ยายหนึ่งอยู่บ้านอาตมานี่ล่ะ จ่มอยากเห็นพระ ลาวนอนติดเตียง โอ้ย ไปนิมนต์หลวงพี่เอมาให้กูแน่สู กูอยากเห็นหลวงพี่เอพะนะ ลูกหลานก็มามนต์กราบมับมับ หลวงพี่พะนะ นิมนต์ไปเบิ่งอีแม่แน่ อีแม่อยากเห็นหน้า ว่าซั่น เข้าไปแล้วก็ เป็นจั่งใดยาย ซั่น แข็งแรงบ่ มันลุกย่างได้บ่ ไปเล่นวัดบ่ โอ้ย สมาคิดฮอดวัดแท้ เห็นพระก็ไหว้บ่ได้ดอก มันว่า นั่นละ มาเห็นแล้วก็ใจดีใจงามเอา เห็นพระก็ใจดี อาตมาก็มาคิดในใจ โอ้ แต่ย่างได้ก็บ่ฮู้จักไปเนาะ แต่ไหว้พระได้ก็บ่อยากไหว้พระ แต่ย่างไปวัดไปวาได้ก็บ่อยากย่างไป บัดมานอนป่วยติดเตียง บ่เป็นอันกิน บ่เป็นอันอยู่ แล้วจั่งคิดฮอดพระ มันสิเกิดประโยชน์อีหยัง ยามไปได้คือบ่ฮู้จักทาน คือบ่ฮู้จักให้ เห็นพระเห็นเจ้าให้มีศรัทธา ศรัทธาบ่เกิด บุญมันก็บ่เกิด สิคิดฮอดพระแต่ยามตายนั่นบ่ สิย่างเข้าวัดหรือสินอนเข้าวัด ผู้ลางคนก็ย่างเข้าวัดเด้ บางคนก็นอนเข้าวัด นอนเข้าวัดก็มีแต่มาสวดอย่างเดียวล่ะ นอนเข้าวัดน่ะ นั่นล่ะ คิดเบิ่งเอา ซ้ำไปได้ ซ้ำมาได้ ให้ฮู้จักให้ทาน การให้ทานคือหยัง การให้ทานเป็นการขจัดความขี้ถี่ ขี้ตะหนี่ ความขี้ถี่ของเฮาเนี่ย นั่งอยู่นี่ ฟังอยู่นี่ มีความขี้ถี่สู่คน อาตมาบอกเลยว่า ความขี้ถี่มีทุกคน อย่าสิว่าบ่ขี้ถี่ แต่ความขี้ถี่นั่น สิน้อยสิหลายนั่นเอง มีบ่ค่ากัน บางคนก็มีน้อย บางคนก็มีหลาย การให้ทานนี่เป็นการข จัดความตระหนี่ถี่เหนียวของตน ให้ทานด้วยเงิน ให้ทานด้วยทอง อานิสงส์แห่งการให้ทานโยมฮู้บ่ ยิ่งให้ แฮ่งได้ การให้ทานนั้นแฮ่งเฮ็ดแฮ่งได้ โยมเอ้ย โยมบ่จนดอก โยมเชื่ออาตมาโลด โยมให้ข้าวเป็นทาน โยมให้เงินเป็นทาน ให้อาหารเป็นทานเนี่ย โยมบ่จนดอก มีแต่สิได้กับได้ มีแต่สิมีกับมี มีแต่มั่งแต่มี มีแต่ร่ำแต่รวยไปหน้า มันบ่อึดดอก นั่นน่ะ ผลบุญที่โยมเฮ็ดโยมทำเนี่ย มันบ่โดน มันก็สิส่งผล มันก็สิอำนวยผลนี่ ให้เฮานั้นมีความสุข ให้เฮามีความเจริญ เพราะฉะนั้นอานิสงส์ส่วนนี้แหละ จะเฮ็ดให้เฮามีความสุข จะเฮ็ดให้เฮามีบุญ ผู้ใดเฮ็ดได้ ผู้ใดทำได้นี่ ใจมันจะเบิกบาน โยมสังเกตเบิ่งว่ามือเจ้าของนี่ มือเฮานี่ เฮาเดไปขอเขา กับเฮาเด ไปให้เขานี่ อันใดสิสุขกว่ากัน เฮาไปขอเขาเนี่ย เขาบ่ให้เฮา เฮาเป็นทุกข์ แต่ว่าเฮาเอาให้เขาเนี่ย เฮาเป็นสุข โยมเอ้ย เพราะฉะนั้น พี่น้องปากซ่งทั้งหลาย พี่น้องห่างแก พี่น้องพาตุชุมพร โยมได้มากิน โยมได้มาทานเนี่ย มาทานอยู่วัดทรงธรรม มาทานกับหลวงตาสิมนี่ มาเฮ็ดบุญอยู่วัดนี่ โยมเอ ้ย ดีแล้วตัว โยมได้เกิดอยู่ใกล้พระใกล้เจ้า โยมอยู่เกิดใกล้ เกิดในพระศาสนา พระพุทธเจ้าบอกเลยว่า การเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง การเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่หายากยิ่ง โยมเอ้ย เพราะฉะนั้น เป็นโอกาสดี มาก่อเจดีย์ทราย มาสร้างเจดีย์ ก่อพระทรายถวายไว้ในพระศาสนา โยมเอ้ย บุญกุศลนี่ล่ะ สิค้ำ สิหนุน สิสู้ สิเฮ็ดให้โยมนั้นมีความสุขดอก โยมเชื่ออาตมาโลด บุญกุศลที่โยมได้เฮ็ด ได้ทำ ได้สร้างคุณงามความดี ใน ครั้งนี้ สิเฮ็ดให้โยมนั้นมีมิตรภาพที่ดี ไปทางใดนั่น ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ คำว่าตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้กะ ไปพ้อบ่อนทุกข์ก็มีคนซอย ไปพ้อบ่อนเดือดร้อนก็มีคนซอย โยมสิบ่อึดหม่องจนใจ จนทรัพย์ จนปัญญา และจนอีกหลายๆ อย่าง โยมเอ้ย เงินคำนี่ มีอยู่นี่ มีสู่คน แต่มีบ่ค่ากัน โยมร่ำโยมรวย ในตอนนี้ บางคนมีเงินมีคำบ่อึดบ่อยาก เป็นล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน โยมเอ้ย โยมเกิดมารวย โยมเกิดมามี บางคนก็มีแต่หนี้ก็มีคือกันเด้ล่ะ นะ มันบ่ค่ากันเนาะ ผู้ใดเกิดมามีนั่น แสดงว่าบุญเก่าของเฮาอุ้มหนุนมาตั้งแต่อดีตชาติ ได้มาพบ ได้มาพ้อ ผู้ใดมีหนี้มีสินก็แสดงว่ากรรมบ่ทันหลุนเด้อ ผู้ลางคนว่ากรรมก็สิมากรรมคักกรรมแน่ ถ้าหลวงพี่หนี้สินก็หลาย สี่ห้าปีก็บ่มุม เอามันกรรมใหญ่หมู่เจ้านั่น มันกรรมใหญ่ ผู้เขามีเขากรรมน้อย เจ้าของนี่มันกรรมใหญ่ มันบ่ทันหลุน นั่นละ มันบ่ทันหลุน คือจังมีดนี่ล่ะ มีดมันตู้นี่ มีดมันบ่คม มันตู้นี่ มันฝนโดนเติบเด้ ฝนหิน ฝนแล้วฝนอีก หุแล้วหุอีก หุจนว่ามันคม จนว่ามันเหลี่ยม มันเข้า มันคมนั่นล่ะ โยมหุ จนว่า อันกรรมหนี้สินนี่คือกัน มันก็ต้องหุอีกโดนเติบ มันจั่งสิค่อยสิคม มันค่อยสิหลุน มันค่อยสิลุ นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ครองสมบัติ มีเงิน มีคำ มีที่ดิน ที่ไร่ มากมายพอสมควร นั่นเป็นบุญโยม โยม อาตมาสิบอก พระพุทธเจ้าว่า แม่นรวยปานใดก็ซ่างเถาะ ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองนี่ เอาไปบ่ได้ดอก เอาไปบ่หมดดอก ใซ้บ่หมด มีแต่สิตายถิ่มก่อน เพราะฉะนั้นตอนที่ยังเป็นมนุษย์ เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ใซ้เงินให้เกิดบุญเจ้าของ เปิดทางบุญเจ้าของ เปิดทางสวรรค์กับเจ้าของ อำนวยความสะดวกให้พี่ให้น้อง พัดลมหลวงตาสิมขาดติ เป็นเจ้าภาพซื้อถวาย เป็นเหมือนผู้ฉลาด เหมือนนางวิสาขา นางวิสาขาเป็นผู้มีทรัพย์ ใกล้พระพุทธเจ้า อุปถากพระพุทธเจ้า ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าขาดหยัง นางวิสาขาซื้อให้ พระพุทธเจ้าขาดโต๊ะหมู่ ซื้อโต๊ะหมู่ให้ พระพุทธเจ้าขาดแก่กัน ซื้อแก่กันให้ เราก็เหมือนกัน ตามยุคตามสมัย สิ่งไหนที่มันอำนวยการใช้ชีวิตของพระเจ้าพระสงฆ์ โยมซื้อถวาย เงินโยมนั่นละ สละผู้เล็กผู้น้อย ทำบุญวันนี้เหมือนกัน ญาติโยม ก่อเจดีย์ทรายนี่ก็เป็นบุญ ปัจจัยทายทานโยม มีเงินมีคำโยมเอามาต่อบุญไว้ มาสร้างบุญไว้ บุญนั่นมันบ่หายไปไสดอก มันสิได้แก่โยม เชื่อบ่ว่าอานิสงส์แห่งการทำบุญที่โยมเฮ็ดโยมทำนี่ มันตกไปฮอดลูกฮอดหลาน ทำให้ลูกหลานเรามีความสุข ทำให้ลูกหลานเราประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน บุญมันยาวไปฮอดพุ้นเด้ พ่อออกแม่ออก เพราะฉะนั้นแล้วนะ โยมได้มาสร้างบุญ โยมได้มาเฮ็ดบุญ ได้มาสร้างกุศล อยู่วัดทรงธรรมถาวร บ่แม่นธรรมดา ได้กลับใส่พระศาสนา ได้ใกล้พระศาสนา โยมเอ้ย เพราะฉะนั้น ไผบ่มีศรัทธา ให้ฟ้าวรีบเร่งมีศรัทธา เฒ่าพ่อใหญ่หนึ่งอยู่บ้านอาตมา ป่าบักทุเรียนเลาก็หลาย หลาย ขายปีหนึ่งว่าซั่น ตอนมันโลละ 170 180 นั่น หม้อ 10 ล้าน เงินน่ะ เลาก็มาเว้าสู่ฟัง โอ้ ได้เท่านั้นล้าน เท่านี้ล้าน โยมเอ้ย ได้เท่าใดล้านก็สิเป็นหยังเนาะ ขายบักทุเรียนแล้วบ่ได้ใซ้ฮอดเงิน ป่วยเป็นโรคมะเร็ง อยู่บ่ถึงปีตายจ้อย อาตมาก็มาคิดพิจารณาเบิ่ง โอ้ ให้บักทุเรียนก็บ่อึด เงินก็บ่อึด ตายหนีจากเงินบ่ได้ใซ้เงินพอบาท ทำบุญก็บ่ได้ทำบุญ สร้างบุญสร้างทานก็บ่ได้สร้าง เงินก็บ่ได้เอามาสร้างบุญสร้างทาน มันสิเกิดประโยชน์บุญเจ้าของจั่งใดโยมเอ้ย บุญก็บ่เกิด แม่นแล้ว ซาตินี้เฮามีความสุขอยู่แล้ว แต่ว่าซาติต่อไป นั่น เฮาสร้างบุญใหม่ไว้แหน่ สร้างบุญใหม่ไว้นำ บุญมันสิค้ำสิชู บุญมันสิหนุนชีวิตหมู่เฮาเจ้าข้อยดอก ต่อไปก็สิมีความสุขดอก คันนอนบงกองเงินกองทอง บ่ฮู้จักเฮ็ดจักทำจักสร้าง ศรัทธาบ่เกิด โยมเอ้ย กินแต่บุญเก่า อีกจักหน่อยบุญเก่ามันก็สิหมดคือกัน เพราะฉะนั้นเฮาตั้งด้วยความบ่ประมาทให้มีสติ ตะกี้เฮาบ่มี เฮาทุกข์ เฮาก็มามี มันเป็นสัจธรรมต่อโยม มีได้ก็ทุกข์ได้คือกัน ทุกข์ได้ก็รวยได้คือกัน เพราะฉะนั้นจงมีสติ ในการสร้างบุญ ฉะนั้นญาติโยมพี่น้องชาวบ้านปากทรง ตำบลปากทรง พี่น้องห่างแก อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลใน กาละครั้งนี้ นับเป็นเจตนาที่ดี ดีแล้วตัว มีพระหลวงตาสิมเพิ่นพาเฮ็ดพาทำ ทำไปโลดโยมเอ้ย ทำดีนั่น สร้างไปโลด สร้างดี มันสิเกิดเป็นบุญเป็นกุศลแก่เจ้าของดอก อาตมาภาพหลวงพี่เอวัฒนา หรือพระอาจารย์เอวัฒนา ก็ขออนุโมทนานำพี่น้องปากทรงหมู่ 2 พี่น้องห่างแก พี่น้องคณะศรัทธาพ่อออกแม่ออกวัดทรงธรรมถาวรวนารามนี่ละ พี่น้องชาวอำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ได้มาร่วมบุญในกาละครั้งนี้ ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมพี่น้องได้เฮ็ดได้ทำนี่ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณ นึกถึงสิ่งใดแล้ว ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ญาติแก่โยม ให้บุญนำพาวาสนานำส่ง ขอให้บุญกุศลที่โยมได้เฮ็ดได้กระทำมาในครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยเกื้อกูลอำนวยสุขผล ให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีเงินมีทอง ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง ไผที่คิดบ่ดี ขอให้บุญกุศลที่โยมได้ทำนี่ จงไปดลบันดาลให้มันได้สละแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้ญาติโยมมีเงินมีคำ ร่ำรวยเงินคล่อง ให้รับใช้พระพุทธศาสนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไออย่าจน แม้นจะเกิดชาติใดภพใดก็ขอให้ได้พบพระศาสนาขององค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ขอญาติโยมทั้งหลาย อย่าได้จนทรัพย์จนปัญญาจนใจ ให้ได้มีกำลังพลังศรัทธาในพระศาสนา ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ